Rikushpa, o sea, Kay llaktapika nima nimata na apoyashkata charin yari. Porque puntakuna, o sea, puntakuna ñuka rikushkani joven kaypi shuk congreso shinankapak shamurayari, imata shinankapak shamurkachu. Chay shamushkamantaka, kaymantaka nima nima shuk apoyota ni también kashna parokunapak ni siquiera socializankapak na shamunka. Totalmente ñuka, o sea, rechazani, o sea, fiscal. Totalmente ñuka. Kaypillata si es que alli coordinarinchik suficientemi kanchik. Si es que alli coordinarishpaka. Y mishukunami, pero kaypi na kuwanchik. Digna de difícil paykuna llamadota shinanka, pero el descontento na kanka runapachaka. Pero mana imash nikunka, mishukunanti más llukshishpa, organizashpa llukshirinkallatak. Año, bueno, las veces pasadas se sumaron también los transportistas al paro. Ellos consiguieron lo suyo y enseguida se fueron. Sabemos que cuando sube la gasolina, de ley suben los precios. Algo bien importante es que si salimos al paro, sí, está bien, vamos a demostrar una unión, pero desde mi punto personal, no sé si estoy equivocado, ahí sí, con todo respeto a los expertos en este análisis, pero mi análisis es que no vamos a conseguir nada. ¿O acaso que Lasso va a decir, sí, listo, hicieron paro? Uraman llukshinata, porque kayllapi kanakushka y allipacha paykunaka ninanta karishka, paykunara allipi kan, ñukanchik uraypi achka gente kashkanchik, pero ñukanchikka yakupi shuk grupo karkanchik ña cabildomanta, pero chayka es ari, y chayta kaypi ojo kapachu washapi partidomanta. No, y esperemos una solución de la propuesta con la cual van a ir al Congreso. Ya. Mayoría. O, sí, mañana, kikin tayta mamakunaman, imashnata wasikupi paykunata wiñachishunkichikta. Shuk tipo, nachu rikushkankichik Cebión C, shuk redondollaku, killullaku kayta yachan, vitamina C-takunachu. Chaypi chin wawakunaman shuk gentekuna. Estamos hablando directamente de esta televisión, ¿yo? Shuk genteku que desde el dos puedan ir ya aprendiendo. Porque dos también karpata apamuna munchi, y chaypimi ña karpatamanta, creo que hatushpa kayna kashka, pues, kukunata, y chaypi yachashpanchi de que también kay watapash, ña desde el 2, sus obras, y a todas sus seducciones, ahora todos hacemos con alegría la profesión de fe. Creo en Dios. Ha de venir a juzgar a vivos y muertos. Oren, hermanos, para que este sacrificio mío y de